Iniu chakhuang chiujiu bambo aliu gu speaker niu wang pabam haibo hai sa wi. Chawang hina niu pama sungga makhum kiune, jat hina niu paten thiune. Kathoi niu ria chania, nia gu dungkriu khat, aniu gu ladpuina thaini den jalu. Haibo ladkeng ga niu niu, achiujiu phuimin phuiye sai. Pachang lingga Tingwang sira karingbo ra wang-e. Para chawang lingga chawang-e chiubo se niu niu haibo ladkeng su ngao ra-e. Achiujiu niu niu, thainai kadihpiri pake madai ga, aniu niu phuibo tingga, haibo ladkeng haise tingthui kamibo niu niu kadihpiri ngao lune. Thainai kadihpiri ga niu niu phuibo tingga India ga Narendra Modi bamde. US ga bamsai Joe Biden, maksai China gu Jinping, maksai Korea gu tamtambo Kim Jong, pagu pagu, chawang chara, president dibo, chawang dijiu bamme. Chiudi thainai kadihpiri gu pake madai ga phuibo tingga, sibo bam gadi, Rapiu chamse wangtang kama phai hai. Thainai pake madai ga, pake pabam pabam ga thainai Rapiu tu lutao kalu mimai, chamai kengjiu bam phui-e. Sibo jeng gasu, Rapiu ladkeng na deng kami kumjiu, chawang hina pama sungga makhum kiune, jat hina paten thiune. Patu malum kami mabam hina ga thainai paten thiujiu bamme. Paniu patu malum mabam hina ga pa chawang thiu thainai. Sibo chawang sira gi-manaibo rawang, sibo chawang sira chunwibo pikhaibo rawang, sibo chawang sira lunglibo lungchun pikhaibo rawang, thainai kadihpiri pake madai ga bamme chiubo si dinkhai lani-e. Raithuboga kadampao Tingwang tu dijiu thon kiu-e, haichiu thainai nchon di, aliu gu speaker gu pagu, pa dingkinbo lad bam haitu, chakak ina chakak pada din, hamtu rose ne chiu-e, chiudi paniu hai, nadi pawan lu khai danlo. Hung mama wan nadi pawan lu khai khelo di, idi daleng Christmas wan leng plan di habo gu plan, haichiujiu wila Christmas kam leng plan bamme chiudi aliu gu, siga. Aliu, hai thainai mira, paki paki sing him ta khejiu aliu gu online service kam lun bam aliu gu kapha, aliu gu gura ba pui ki mung gu kapha se tang mi. Di siga niu, kawang mi di siga niu wangjiu tapoi lam siniu pai hamne. Sai aliu, thainai mira, paki paki pabam bam sini ta khe di sibo plan kam lun Tingwang tudi lungsa khaijiu, aram wangna singi raleng. La, haichiujiu pawan pui kadao kha leng Tingwang tudi sanwe. Khatdi aliu speaker tudi, thainai, atudi haibo nchon kawibo ga di, atudi pawan lu khailo chiujiu haibo wan pikhai jengsu, atudi dijiu thon kiu-e. Haichiujiu thainchon aniu haiga wang bam manan sam, pachang blingjiu aniu mathabo nchon thiumi lakge chiudi Tingwang gu racham se kinglujiu pachang pling se damlu tao mai chiu lakge chiubo di dinkhai lani-e. Chiu thainchon aniu gu scripture reader na Galatian padum 4 gu chalad reng 1 gasu 11 katangbo aniu tu wijiu papad khai mine. Chiujiu haibo ladbam gasu i thainchon aniu tu wa kasia dinkhaine. Haichiujiu thainchon aniu niu, aniu niu phui machamlo pala bam haibo, haibo bam gasu aniu niu Galatian padum 4 gu chalad reng 1 gasu 11 katangbo aniu hai gasu point sum thiujiu i dinne niu tu. Chiujiu kingmin jiu kingkhailo. Khatdi sibo point dung tu, chakak chakak ga mangai di point tu si siak tu alung chun khai lulo. Haichiujiu aniu matha lagi tad pumi makjiu, kalu niu gathering, gathering aniu matha ni chunwi di, Tingwang gu ladkeng sa aniu lungga ringkhai lu maksai, aniu khengkiu bamdi, kam bamdi, wa hina chiu matha mira-e. Siniu raiboga Tingwang gu ladkeng tu aniu gu lungchun ga ringkhai raleng jengsu kamkhe chiubo di iniu padikhai ni-e. Haichiujiu, thainchon iniu haibo Galatian gu ladbam gasu niu tu dinkhai nibo ladbam sira, Arapiu mana wangbo lungwat situ silujiu, pachangbo Rapiu namai thiu lukhe. Cha, Arapiu mana wangbo lungwat situ silujiu, pachangbo Rapiu namai thiu lukhe. Deniu asai, asai si densa niu marak, marak khai kem ta kasa. Arapiu na, niu asai si den kalo. Arapiu mana wangbo. Arapiu mana wangbo. Lungwat situ silujiu. Lungwat situ silujiu. Pachangbo Rapiu. Pachangbo Rapiu. Namai. Namai. Thiu lukhe. Thiu lukhe. Haibo lamga i chiujiu point sum chiujiu niu tu hai tu dele. Achiujiu ni thainai kadihpiri ga phuibo tingga, haibo Christmas haise niu niu kadihpiri phuibo tingga, minute karen bamme pabam pabam hinangga. Foreign gasu haojiu India lungga ni pabam pabam ga minute karen bamme Christmas. Rapiu mana wangbo tingmige chiujiu minute karen bamme thainai Christmas. I dana dani wathai ma Nagaland gadi jeng sum kum bam khai. Nagaland gadi Christmas nang chiujiu Christmas gu post dung, Christmas tree dung, Christmas father dung mai kren bamme. Phuibo tingga, phuicham phuibo ramai chunwi ye. Ngao ye. Christmas tree ngao ye. Christmas father khatjiu bambo. Chiudi, palung na tad gut lujiu. Saturday, Sunday, Saturday ni wanglo jeng i, poina Nagaland taki hai. Angen na taliu, abo ni tamke, angen na chiujiu, taki marang tani, alungchun kathiubo keng si mao chiuga. Haisima Christian state si. Nagaland for Christ chiujiu haisima chiubo alungchun ga. Phuilujiu, amik dui, lungkan nibo lungchun pale. Christmas ra mabam machang. Minute chamai. Dane, achi Robinson Napui gu birthday ni celebrate thiu mine. Christmas chiubora, Mass chiubo chamai, gathering kambo. Chris, Khrista nai si chamai. Mass wang trong mo di bai. Mass hai, shortcut dem tingga, Christmas gu, Christmas chiubora, Arapiu Jesu manabo nai, celebrate kathiu mo di bai. Dane chi Robinson Napui cha. Napui gu birthday celebrate kam tingga. Sibo chi Robinson Napui se siga ha bamniu sai. Aniu nu cake ron bam di de beng mo. Achi Robinson Napui se sibo. Birthday gu program na pa jao mi ma, jao ma sai. Birthday celebrate. Chubo program ma wa di hai. Program sibo Napui se siga habo. Thai tamui chiudi chum dai khai, birthday Napui, birthday Napiu hajiu, birthday celebrate kam mi chiubo chiudi chum dai khai. Sisi na hajiu, haiga chiujiu thai chot, ina dane chiujiu haibo la keng chiujiu kum chiu ding ga. Christmas na kam na jiu me. Birthday of Christ. Jesu Khrista manabo tingmik sira, mani charam tadi Jesu Khrista ra si ngao ta kami bo. Khrista manabo nai ye, chiu raja. Khrista kahabo, Christmas haise keng de chiu bam me, chiu bam me. Nagaland dam dade, Manipur dam dade, pabang pabang ga thainai. Kiusak paniu ma. Japan tadi khai bo. Oh, ki khun na rong khaira. Nang na pinam ne ga din ne. Si bron na. Tadi Khrista bo, Khrista manabo wat tu sita kami bo. Lung lung jiu bamme, chiubo din hai ni. Nagaland ga chiu na hai bo. Ira pabam keng ni ta khai mi ge sibo. Hong Kong market jai na ba chiu kwai ke di ki wo ma tingga. Jaosak maniu maniu. Christian maidung ga ri kren bamme, Hindu maidung ri kren bamme, Hindu maibo. Suppose John ga. Maidung tao kren bamme, Christian maibo siga Christian maidung. Palun phui ga dai si Christian maidung. Chalad keng kasabo, Nagamese lad ni si kan bamme, kasabo ladkeng dung. Siga Nagamese di pui tam, Nagamese di pen tam lo English lad kasabo ladkeng. Si et thulan jaba maidung, phui maidung ma chun sa sang sa. Arapiu ra kaben marao nge. Katamiu ga mabam si makge. Nang ni Christmas chiu celebrate thiulujiu, wa gajiu, Arapiu ga, Arapiu Christmas celebrate thiulujiu nang tamiu ga takin sai. Sise pazan Christmas thiulam ni. Arapiu ra masan marao nge. Nang kasabo chiu teng thiulujiu, Christmas celebrate thiu sai. Siga Khrista wadaodi bam lakge. Nang ni ini kambo Christian, Christmas hai, di thiu kam kilo, di ba ni khai, ni ngar pageng wai kafe mdo. Thainai Tingwang gu lungsiat, Tingwang gu thoidam lutao Christmas thiu ba tu thainai. Tingwang gu lupom lutao Christmas thiu ba tu ma, chiu si, maning khalu sa chun sa sang sai. Christmas nai ra pachangbo, Rapiu lung, wang lungwat tu silujiu, paha nai bam chamlujiu, pathoidam lutao lujiu. Pagu blessing si lutao ra manai bo-e. Titi maning khai maning ga anik pi. Padle. Masan marao wang birthday kamlujiu sibo ganiu, masan jiu lung makbo. Chiu teng kasabo ga chiubo. Katamiubo. Lulung kam sa si, Rapiu ra kaben marao wang sa si, sibo katamiubo, wadao di bam lakge, chiubo si khan ye. Sibo jengsu, ai, ani makum na lo ke. Nang ni de chiujiu Christmas celebrate thiu bamlo. Thoidam lutao kumjiu Christmas, arong chang lo jiu phai pi khai khai lo jiu, thiu chang thiu jiu tat pi sai, aliu len mang lo ai chiubo din khan ye. Kasi madu, akasi nga madu, pui pi madu. Sibo jengsu, palingbo Christmas ai ni thiura pageng bamme. Chathai nsuan chiubo i haibo, Ephesian gu ladbam gasu, Galatian gu ladbam gasu, chiujiu palam sum di leng ni khan ye. Point number 1. Verse 1 gasu 3 katangbo. 1 gasu 3 katangbo ni phui ye sai. Arapiu tu simakjiu lungkhai mibo, apao-ape gu lunlung ga. Lungkumjiu aliu lunghan takhe. Lungkhai ni. Aliu din tamkhe. Arapiu tu simakjiu. Arapiu tu simakjiu. Lungkhai mibo. Lungkhai mibo. Apao-ape. Apao-ape. Gu. Gu. Lungkumjiu. Lungkumjiu. Lungkhai mitukhe. Lungkhai mitukhe. Point number 1. Paul niu kaphui din matingga, i pakila lane, pawan di hak min hasu i pakila kulu aniu scripture reader na pakiu mane. Haiga Paul niu palung thiujiu, Galatian ma church tu dine. Haiga paniu example khat de pilo sai. Maipiu lungkuibo piu khat siniu. Lungkuibo tu raokhai mane tidi, haibo raobo style se, hatiu raobo me. Lungkuibo piu khat siniu. Kalek lungkuibo piu khangkhat siniu, panahpiu khangkhat bamme. Panahpiu khangkhat leng jengniu su panahpiu khangkhat si, pa sai misai. Sibo kalek maksai pa, pagu kalek lura si, pa se mature thiu maksai. Haina jan tu na. Lungkhang buibo. Aliu gu pastor piu na lungkhang buibo. Pastor piu na pagu, pagu box su chabi pakiam tingkum tu bamme. Tidi pa mature thiu maksai si chabi pi lakge. Kikhun gu responsibility se lungkhang wi leng pi lakge. Pa mature thiura pageng bamme. Apiu na magenthiujiu kamai ware chiujiu silujiu. Paniu pagu value tu silujiu. Oh, tora sui aki wangga papiu na patu ki pi sune. Patu ang thura ki pi sune. Paul na same thing ai den bamme. Haiga. Maipiu khangkhat. Maipiu khangkhat lungkuibo piu haisiniu. Maipiu lungkhat lungkuibo piu khat siniu naikhat. Pakhuga tasen chalad na phuijiu bambo. Chaki gari wai hina bambo. Panahpiu khangkhat changkha bam chiu-e. Panahpiu haisitu. Pa Tingwang mi tuhoira panahpiu si pijiu responsibility pikhai dibo. Chiu panah si chamchang makbo. Papiu na magenthiujiu kamaibo. Magenthiubo gu. Magenthiu si sikhai makbo panah. Chiubo tingga panahpiu na naikhat papiu na dinne chiu-e. He nahpiu. Nangdi tadlujiu kamai wanglo. Ira natu pi ngamme, lakh lakh pi ngamme, crore pi ngam chiudi nang, napum siakniu tadlujiu nang kamai wanglo. Chiubo tingga, si panahpiu si. Eh, tadmi chiu-e. Tadlujiu, tadma sangga papiu, papui niu patu kang kaikhat pi chiu-e. Lakang kaikhat khoilujiu pa. Tadlujiu, taki, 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 ngang kamai kalan wanglan chiu-e. Kalan wang tingga, papiu thaini iniu kamai wangse tha. Papiu siniu si lakang phet lujiu kaliang chiu. Panahpiu ken mak chiu. Sa, suanni kamai wangsu. Suanni kamai lakang kaikhat papui niu pitu tha di mahin pikhai. Papui si lakang khoilujiu pa tadlujiu tad taki taki tu kalan wanglam tingga sidi phet liangme chiu-e. Lonsum lo madai tabo phet liangbo. Panahpiu di wa ken makde, panahpiu naikhat na mading chiu-e. Hai apiu niu lakang phet liang phet liang hai, wakhat pa siu hai hara. I kamai siak ne hana. Apum siak tu ji kamai tu pa se, tadlujiu, apum siak tu tadlujiu taten thiusu chiu. Maringpui di changam kam jinglu, paben, changam kam kamam ben dilo. Aniu na, i Bible College ga bamlo, Korean maidung keng-keng. Paliu ben se handshake thiu niu kanoi mai-o. Ai poina dapkhai di padam bamra kumjiu ai ben na phuiga ta ben tangka rao ga. Sikumjiu paben, changam kam mabo lungsu sase tura pa changam kam matingga tura paben ga. Chokpad sude. Chokpadjiu pa tura magenthiujiu tuwa liangse wangjiu apiu tha ajiu rapiu tingga. Papiu sin si phet liang tingga. Panahpiu si kap sude chiu-e. Apiu, ai ni na kachang palingga, amikting patingga kamai wang malakang dora, nadi kap phet liang milo chiu tingga. Papiu na tu den chiu-e. Magenthiujiu kamai wang value se haise no. Sima, nangniu song ni padi na haibo crore padi natu di. Responsibility si rase, lamge, nang thainai kang value si de cha. Chiubo din tingga panahpiu si gasu gen tai chiubo lamga. Dikhai. Sikumjiu, apao-ape maidung tadkami wan-ga, Rapiu tu malumbo tingga, Rapiu tu kasibo ra tingga si sima bamniubo. Sa, tadkami wan-ga ni phui tingga apao-ape maidung. Tasingra, tatura takhum tu bamniubo. Yo, pachang paliu sara ada, Adam panai. Hai khutu, Adam nai Eve tu damkhai kami wan-ga Tingwang niu chamaina haitu, chamaina hina chu panah-e, pagu thoidam lu raleng. Panah ma pithiu khaleng, ki pi raleng, aliuniu Genesis padum nia ga phuisa Tingwang niu aliudi ki pi peng mai paliutu. Naliu kadihpiri tu mawanglo, tingkai ga mawanglo, tadui tu maramlo, kadih ga mawanglo chiu aliudi ki pi peng mai. Haise, Nang aleng ronna mai, kadi pri kabam mai kam thiu-e. Chiudi chamai nana Tingwang, lungpom kam, lungpom kam kami ba jeng gasu, thainai, tad ru ru tad kami bani ngao ne. Kachang pui Hindu nung di pini sima ba sina kachang pui Tingwang na bam niu-e. Tingkum na pa pe manu wa sima bam niu bo karai ga. Paliu di, tatu ra, tasing ra, takhum jiu bam niu bo. Yo, ai sum ni kasi lu kating lu bam kare, chiudi ai ni kasia si kalu paise. Enemies manu. Cha ta kami wan ga, tasing ra, tatu ra, jaosak ja. Kam, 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 wa hina kam wa mati ga, si matu ra, tasing, tatu ra, tatu ra, tasing ra, sina de katikhai bo. Jaosak sa manu ra katikhai bo. Chapi rom ra katikhai bo. Khat khat tu revenge lu ra katikhai bo. Chiudi. Paniu na, pasai ra ni na, Christianity wang wan ga. Christianity wang wan ga tuhoira. Paniu di, sia kami wan ga tuhoira wang mating ga. Oh, haibo, Christian ra pi sura maji lam ne. Hai sura, khat khat tu. Pamao kwa ra katikhai. Khat khat tu lungsa ra katikhai. Khat khat tu din masa mara katikhai, aniu niu, kahum maniu si tatu ra, tasing ra sira, jaosak maniu ra leng, maina ki kiu leng, kasang lam kam leng katikhai maniu mai chiudi, thainai, wang tang jam haibo, rawang khaira, maji ma rawang chang ina chiujiu, chawang dung khai sina lukhai jiu, thainai aniu thainai, sibo, karingbo rawang aniu lu tao bamme. Haichiujiu, iniu thainai, naniu khuga chiu dengkha lani bra. Kulu deng kami kumjiu, apao pe kulu lung kumjiu, ta kami wa apao pe wa sima jiu lung kami we. Chiudi paniu niu thainai, maturity ga khang kami leng gasu. Oh, Rapiu thainai ra, anamai i. Nagaland ga Clark tu missionary, rai ga lam wang de. Manipur ga rai tu William Pettigrew wang de, West Bengal ga wang khai pui sai. William Carey paliu, missionary lu first missionary journey si wang kare de. Wang mating ga paliu ra tuhoira, Rapiu cham dengkhai ba ting ga tuhoira paliu ra, Rapiu tu lu tao gu bibo, aniu na si. Haichiu si jiu bamme, missionary gu story lu aniu na pa wang sai. Haichiu tuhoira aniu na, Rapiu, pachang gu rawang tu haisi, aniu rawang i chiu lu tao gu bamme. Paul na haiga de din malo sai, naniu di, thainai karingbo rawang tu lu tao kulu dam jiu su, thainai naniu mature thiu ma dai jiu naniu tu, Rapiu Christian thiu leng din su Tingwang na phuipat kami sai suijiu. Naniu sibo kawangbo lulung, lulung wan talo. Kawangbo lulung, Rapiu na masen kabam lulung, lulung wan talo. Chiujiu Paul niu chiujiu Galatian maidung tu chiu din bane. Iniu thainai chon niu khuga chiu din khaini bra. Nang i haise Christmas kawangbo lulungga, kasanmai Khrista tu lu tao lu saidi, thainai nang i sibo kawangbo, apui-apiu niu ten bamniubo chiu ten chiujiu bamniu sai. Apui-apiu niu kamamai tu khatdi bamniu sai, thainai sap ye tami khe. Kasabo npui gasu niu mari lujiu, Rapiu npui ga tadlan lukhai chiubo si din khalan ye. Nang tu tu sira, Satan sira pamsang, din madam jiu bamme. Oh, lungsuibo. Nang kali ra thon ye haiga nang chap jiu chalui thiujiu na Tingwang tu thon bamsai, thon hao misai. Ai, nang na da kamse palun si wi gap thiu-e, sichiu chap se ma, tu Satan nang tu din ra we. Eh, nang nang lung lung misai. Rejoice. Nang nang lung lung misai. Mathiu chimbo nang nang lung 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 misai, lung misai na pulpit ga chap hao misai. Eh, mai nang tu din charam, din thiu ra we. Kalu lung bam lung lung si wibo to. Tu Satan nang tu din ra we. Satan sira pamsang niu tu. Khaona din sai dos. Ta. Yangna de din ra bo. Ai tu. Madam. Madam khai basa, kasabo madam khai ra niu kambo. Kasabo madam khai ra nang sibo. Pagu kabang ki kabang nang bam ra le. Kabang. Apao pen di, rai ga tasing tu tura tu kahum niu we. Sibo hang kabang, paniu bang jiu bamniu we. Ngao ma bala sina. Hiupuina tu lungga bang jiu bamniu se. Tuhoidi Satan na nang tu tu bang ra leng. Kam jiu bam we. Nang ni sibo bang bo lungga, bam bo lung khai tu ma. Naikhat, lungkuibo piu khat, lungkuibo papiu na khangkhat sina. Papiu sina patu property pakhiang, pana khangkhat rabo. Pabang rabo kengga. Pabang rabo kengga bam jiu-e. Pana khangkhat sina pasi lungwibo. Tasen chalan na phui jiu bambo. Thiubo wan-ga, tuhoise thiubo lo sai. Naikhat si sibo lungwibo piu na. Hai, kanama, lungsuibo kum hai sina. Lungsuibo paniu lung, dinraibo paniu kum sina. Okay. Sikhao tu kabang phui ra di bambo. Dinraibo tu phuikhai raleng kabang, papon kari raleng, patek tiu raleng di kabang khai bambo. Chiu sibo kabang siniu dekamlo sai, papiu nai khat, changam tad kami bamga, sibo lung, nani bam masai, haibo dinraibo paniu kumbo, sibo na siniu. Papiu na masen tu, papiu na kung tu, kap kap paman kakung bambo. Chamira gu kakung khat, papiu na masen tubo. Sise, papiu na thinma si di kha bambo. Chiubo tingga tuhoira. Dinraibo siniu sibo, sibo na siniu sibo le palajiu. Thin mara chiubo tingga, dai tu pangmi di. Pangmi wan ga tuhoira, kabang siniu ngao lu de. He, dinraibo! Napiu na hai, napiu na kamba, napiu na hai, chapiang pang kami lu si sai. Thai na sura. Napiu natu dap de. Napiu natu kiu de, napiu natu dap ra siniu, tingma ma chiu tingga pa ping mane. Sai le piu wang sa tu dap de, de ping mane. Chiu tingga, kabang le din tu e. Chiudi, nang khuga i wa khat din e. Sibo se pang mane din, i din lak e. Cha. Nang na kam pang mane din se din lak e. Chiudi nang wa khat na kam ra ma chiu kam sa. Napiu kha wang nang tasing di tiro, i na kam ra ngam hing se nang kam kam ra chiu tingga. Sibo, dinrai, yes, chiu tiu. Tuhoira, dechiu lo sai, papiu wang sida le, pang mane, chiudi, palung chun na chariu, na mui lo le. Panu wa khara kam sa kali deng sa palung na chariu lo le. Chiudi papiu wang kating, papiu kana chiu madam le. Papiu ta la le, ngen ri mi ding kasing di phang su le, chakong di khiu su le, chaphai di ni di kata, kabang di kam ra mangam kam ni na se, tuhoira. Sibo, nung kui papiu na se kamao su le. Pating pawan ta wang mane. Patun sa ma deng su tuhoira. Pamai ye sa kiu mane. Palun phui ma tingga, depress kathiubo, depress kathiubo nang sijiu, dan dan ni Sikkim ga hangga pui, depress thiu kamibo, lungwi ye. Sini ting wa hina bam kam tidi pagu, depress ta kami tu. Pao di pao mabo. Ina, hajiu tu, hachi si tu da, kura pao pao, tapi kina mo mai tu, imai pao rao tu. Ti depress ta tao. Depress tu mane, papiu se. Pawan tapi. Chahiu ta wang mi, pana gu, pana, nang mara sama de, mara mi ge piu chiu. Nang di kam jiu lo de, ha wang mi ge piu chiu de. Chiudi, pajeng si happy happy wang mane, pa suan mi suan mi wang mane tuhoira. Suan mi suan mi wang kami wang ga papiu na nai khat ra wang de. Ana piu de lo. Nang di khat de ra kuat jiu bam lo. Ira ga kama ma mania lu jiu pa dung hina nang gu mania mai. Nang di khat nang bai bam jiu lo, de lo, de ma tingga. Kana si kana ra pa, ngam la lu kana. Piu. Nang nang kung tu ma chapiang si na tambang mane. Amha kwa kalo. Sibo chapiang sin kabam se, sibo jeng su atu kabang piu na tu chawang silang bamoi, chiubo de ni. Hello. Khrista niu, aliu kham thiu na jeng su thoidam pi kha bamoi, mani mala. Tini nang tu Satan sira. Madam khaibo. Nang na dosa maniu piu-e. Nang na thaini di bammi-e. Nang tu mai ta khai lagi nang kumba ra, pala lum ke di ba Satan nang tu madam lan madam pabang khai lan madam tu. Aliu na sima si ke tao na ja. Alung sa kiu mi, alung sa kiu mi. Apum sa kiu mi, sa kiu mi di bamme. Chiudi Rapiu sira thainai di nang tu tu kujiu bamme. Sima kabang lung su tak pala ja, akhu wang lo. Ina mao kuak khai mine, dek tan katan mo, pum tan katan sin tu pi khai la mine, chiujiu kujiu bamme. Chiudi, aliu thainai, chiu dek kasa sina. Ngam kam kasa sina. Atu, aliu kham si tu Satan sina madam khalan, madam khalan. Tan suni mana, lungli ni sai. Rejoice nang. Lungli ni sai. Mai nang tu din chara thiu rap to. Nang kulu kham malu lung si wi ye, chiubo si Satan mai tu, madam nang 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 mo. Nang siga lung ra ma nang i. Sibo Satan gu kabang hang lung i sa si sira, ai lung khun kiu sune, depression lung sune, agi jang se happy happy sune. Chiudi, nang i, Rapiu tu sijiu. David niu Bathsheba khuga paniu nuan kha kabi tingga. Psalm number 32 ga, aliu niu, phui kiu jiu phui sai. Panuan kuak khai kami mai si Bathsheba gu samui mai la, chiu de. Nang i nuan kuak khaibo mai thiu ma sai. Mata khat kiu ten kiu khai tingga aman sune. Nangniu tu haibo ting, din mating ga, i di yo, mai kum de addict ra thiu khai mi, chiudi puan kha ge, Rapiu ten. Rapiu ten thiu raleng matan jam dam tingga, suida kum mi tingga, Sikkim la pang bai. Sikkim la. Ten thiu raleng pa khai mi sula. Agu point testimony de mating ga. I Rapiu ten thiu raleng matan jam de puan, Tingwang gu puan. Bam khas bam da la ge, di i na si lo wa, si lo leng si di Sikkim pa la, tuhoira. Karingting madi hade. Dala church di lead thiubo niu piubo. Di tuhoira i di ka, kapen sa sui da, kapen sa sui da. Lung mating ga, chara ki di tata de, siki mukha mating ga, na i karai ga. Tuwai so tigum kariu ma so ga, lai tang de si wan ga ki mating ga. Alungchun ga wadi kim mabo. Aka peng ko ma jong la jawi, kasabo di tek ki wan ga ra, aman jiu tibo. Chon mo so lan ta chapi dao tam sin. Tam. Ki kam lan sira turui lan. Paka khao lan sira depression kum chariu banu phui tibo. Ta sen sira na mama. Wai na mama tu ni. Aku ko chunwi bo khat ya, tha bo khat ya. Sibjeng su de khan ni ba. Non ten ja, nang ki non gu lung kam ja. Hai si sa bai di ba ni thai ni, ani chun chu kam ni bai. Ina tiu ba si, ina sa ba si sa bai di si kam ni bai. Chiu chiu de ni si ga bong khalan, bong khalan, bong khalan ba bai. Sisna ni wa tau ting theng las ting te la. Sisna nang tu depression ga, mazang dia rabo, naring ting ga, success bong ra, Rapiu na thaba ma thoi dam hin se, Satan na sibo pui si kam pang dam su ne. Tini na na Rapiu pui na na silu sai, Rapiu ku na na. David sina, panon tu dip madu ma de pa si, non kam na jam dai ji ka bam lo sina, Satan bang chu bam sai sina, tu ya lung sing ga, Psalm number 32 ga, point pa khai ne ni ko. Psalm number 32 ga ni pui sa ke ra ko ne. Liangmai na pa khai jano. Liangmai na 1, 2, 3 pa khai jano, khat na sa. Au English la sa suja. Aba tan na pa khai la ta thoi lui. 32:1, 2, 3. 1, 2, 3, dai mi niu tau. Oina hello, tu thoi lui, 32. 1, 2, 3, 4 ni. 1, 2, 3. Haibo ladkeng kaniu, kingwi pa, kingwi king kalo. Bathsheba gu paniu nuan tenlu na tuhoira paniu, Tingwang gu confession thiu kamibo laba mai si. Haibo bam ganiu, ngao lu ne. Din madubo khatdi kuak khaibo ladpui. Paliu nuan kuak khai mibo mai, khatdi paliu gu kamaobo kuak mibo mai se sanwi-e. Hallelujah. Pagu kamao kamengbo lamga Rapiu niu ladjan thiukhai makbo maise sanwi-e. 3, iniu anuan din madu maksai, nian marinpui ting i kapjiu bamjing-e. Nsun nian saomakjiu, nangniu atu sajai pijiu bamme. Rapiu yo, kariak tingga muangrian tu, phu masang mibo kumjiu, ajeng hasiak mide, Paul katang paida. Siga iniu anuan si nakhuga din madu-e. Agu kamaobo se nakhuga wadi invite makge. Iniu nakhuga din madura alung chaplude. Praise the Lord. Okay, thank you. Haibo labam ga David ne ki koi labam. Paniu panuan madu mabo tingga, nuan weng niu. Phu masang kamibo kumjiu nian marinpui ting pa khapching-e, pagenthiu-e. Mainiu phuibo tingga pa chawang pung ngao khaibo-e. Dinrai phuibo tingga pa nui saibo tidi, palungchun ga di kita kinlo tibo si, Rapiu niu ngao bambo-e. I alun phuibo tingga Christmas ga pa zan tiu sa sijiu, kawi kawi tiu sa sijiu, nui sai ngaobo tidi, aringting ga de pa bamlo, alungchun ga de pa condition ga bamlo tibo se, i alun nang tu si-e. Ram mana dung, phuipiu dung si sina mana dung. Akhon tan ne din naniu, masa khaini mane. Alungchun thiu kaju beng sa khaini naniu, gu i deng khaini bo-e. Lamra, pawan daolan daolan lam sa si i naniu, khuga haibo cham deng khaini bo-e. Haichiu thainai, nang i, nuan kamjiu. Mahim jiu kam bam nuan nung. Napui na ngao bam talakge, pastor na ngao bam talakge. Chiudi Rapiu sin matu ngao bamme. Nang situ khungbai bam sai, Satan siniu kalun natu. Kabang piu siniu patu changam kam hai kumjiu, sibo lung si nang i lung palun tu sune. Thoidam ma tao di tao la se chiri, Tingwang sira. Nagu magen thak i nang, nagu chariu i nang, nabang i nang, khuga phungwang lau, pi mathak khai mine, i thainai di nang tu tu khusi bamme, chiu di khai ni. Haibo Christmas wan ga, Rapiu Jesu Khrista, mana wang khai kadi si, pha makge. Nang tu tu, aliu gu chariu tu phung khaira. Phang kamibo lungchun tu Tingwang na. Samkha lan ni Tingwang wang bamme. Sibjeng su. Apao pi na tenbo, apui pi na tenbo, dan dan tu sak kamibo. Ngam kam ha se niu. Ten lan tak he tu si. I thai chom ni tan tu si deng thai.